Yo, pokok nggitu kali bo reweng dite sina mai. Bet daku bo nggitu, tele jombo dite Mori, itu pa jomel ko di kanan. Bet daku bo Mori ga, tele jombo dite. Ole, nggitu lah misteri, istilah ku bo ke. Ja perlelenget ka, kolontor bego. Kali bo koto ka. Pokok itu laku ris bo. Kali hitu ne betuan da, le jong lambu dite. Landing cumang camu wa, dumpu camu umur. Ata koe. Tombon ning kali ga, ita kala lepa, raci musi lawir. Oh, ite bo kali, ite. Jadi ya, tat, tombon landing ita kala. Ai ba bangkat de kala daku ite, toe ba bambong. Bentang toe bentang bong. Pokok tara landing ita pa, dos lite bo kala sele pa'ang, anak ge, raci musi lawir. Jadi ya, toe de ba bambong, toe bentang bong. Jadi ce'e te na mai, tombon landing ita kala. Wancar wangkan pa ma lihan mai. Oh, olo belu ni. Co'o, coba lu kira-kira me olo. Hio bo reweng wae lu'u hio. Coba contoh. Hio bo reweng wae lu'un kangko. Yo. Nggitu boli Mori ga. Yo. Kepta ya, inung pepa itu to. Yo. Ari ya, neo dami ngasang anak tate. Kut make reweng cebak gami ta. Itu liha te sina. Itu liha te sina. Itu cacalan cam keta nggo ma, ai halan hitu lo. Harus ada pengantar, melaju. Olo itu te sina. Jadi ya, kudut make reweng cebak gami kamping dite Mori. Iya. Mana ne one main kole, yo. Ya, toe masalah. Reweng kali dite Mori sina. Itu de bahan liha ga. Yo, nggitu ya, salang te. Reweng dami ngasang mendi anak ko mendi kesa ce mai. Te, ai ya, oleh, tantang la ba ke komen ho'o. Jadi ya, batu taung sa'i bao ga. Jadi dari taung sese kaeng. Boto manga beli bantang, ba banggu bentang. Le ceki wura dite Mori ce. Yo. Landing le tantang laba dah. Le jong agu lambu dah, nggo ce dite Mori ne mane ho'o. Oleh, kedua, reweng wae lu'u ta. Oh. Kamping sia, ceki wura dite ata pula jari benta lewar. Te suan di ga, raja na me tombo wae lu'u ho'o. Ai ya, le jong agu lambu daku tong ite, manga betuan. Manga bata iku curup daku. Boto manga ko sene tombo deme jogot tong. Boto tura deme rua. Curup, jadi ya, curup deme jugut. Jadi boto manga duku tong di pucu lain ngasang curup ite tong. Boto apa? Rantang boto retak tahang pora raci ngasang tombo te. Jadi ya, tesi kamping ceki ta. Wura kamping wura. Wae lu'u dia dani. Oh, oh. Kepok. Sinan itu. Tiba liha one main. Co'o kira-kira contoh na minggu ame latah itu ta tiban one main? Kata tiba liha one main te ga, yo. Berarti reweng di liha, reweng. Nggo beli anak ga. Ya. Itu dia one main, nggo beli Mori ga. Ya, pokok itu reweng dite sina mai. Jadi one ho'o daming kole ga, oleh, ai ya. Kudung nggerolo lami tombon di. Ya. Pejing cang ila ceki itu. Ya. Tura kamping wura kami, lanjut reweng dite sina mai. Jadi kudu olon lami tombon. Yo, olon tombon liha ga. Itu pihak keng naku, ceki agu wura ho'o bo, wae lu'u ho'o, nggitu. Ya, ya, ya. Jadi ya, ai nggo hitu ma, ende, contoh. Koma tu'a ende tu'a, misalnya, ya, seme ngasang ceki wura, pa wancar ong ngasang ceki wura. Ya. Jadi ya, etan ka tu'a wan cucu, ata pula jari benta lewar, one mai ceki wura dite. Ya. Oleh, air doa, lonan lawa do ho'o, kat bo mane ho'o ge. Se beo dite. Ya. Mori situ, one mai beo hitu umpama, caro ngasang, yo. Ane, oleh. Jadi ya, boto ba banggu bentang lain te ta, ata pula jari benta lewar, one mai ceki wura dite ta. Jadi ya, sangged seme beli ga, oleh. Ho'o dia, wae lu'u dia ise. Boto manga retak tahang pora raci tong, landing le jong agu lambu dise mane ho'o. Boto manga curup deme jugut kami tong, tombo deme jogot. Jadi ya, neka ba banggu bentang lite. Aikut manga bata iku tombo tong Mori so'o, kamping one kilo dite ce'e. Oh. Jadi ya, ite bo kali ga, oleh. Jadi ya, senget cama laing kat tong tombo. Jadi ya, ho'o reweng wae lu'u dise. Luar biasa. Lain, poli itu lah. Poli itu te ga ite pongo gaya. Inung keta pergi. Ya, cir itu sina mai, itu cir. Tidak baik kalau langsung musi mai ga. Di itu po, ya, apa, itu po, baik, baik. Tombo keta di, tombo. Boto retak cepa, boto retak tahang pora raci, ya, boto retak tahang, tombo. Pora, yo, pora raci. Nggitu. Itu tara mangan wae lu'u hitu. Agu boto curup reme jugut. Boto curup reme jugut, tombo reme jogot. One main bantang ngasang apa? Ada tiga tadi. Reme jugut, tombo reme jogot, agu tura reme rua. Tura reme rua. Tura reme rua. Tiga itu. Iya. Luar biasa itu istilah. Iya. Jadi, curup, ya, boto curup reme jugut, yo, tombo reme jogot, tura reme rua. Ai ya manga pi bo tong tete, istara tetu ahan ko, eme toe pisik le te pande ne ruku sake, cewen kamping set ngasang ceki wura ta poli pa'ang ble, ngance de cara ca beit lain. Cara de lain koler de beit. Eme mangas tombo deme jogot, neo poli hitu tong. Itu de kot nggo tae, oleh, calalan le hemong itu de tito bo ta. Tara keta mati bata tombo. Itu eme hemong situ dah. Begitu. Terus pung pisik keta sih. Pisik keta yang pan. Terus dite ga poli de hitu nggitu. Ya. Sili teti bo ga. Poli tang wae kolang. Wae kolang sio bo ga. Teti situ nggersili te koe. Itu de mulai teti tuak kole tongka one mai te ga. Ya. Nu rampo dite nta, sebelum, ya, ma olon tong dite ata tombon te berikutnya. Jadi ya, dua reweng wae lu'u ho'o. Co'o le tongka hitu ta, atau mu curup kole apa, itu teing aku sempo. Nganceng kole ya. Nganceng kole nggo tete ya. Ai talaka, nganceng boto, eo. Ai boto hanang keta hia pa tapan. Nganceng ko bagi-bagi. Berarti itu tongka ga harus, mungkin nganceng tombo itu. Tongka itu harus diapit oleh berapa orang? Jadi ya, tongka itu, iya, paling tidak manga ata kempeng hia. Kempeng, kempeng lah, kempeng agu cikeng. Kempeng bahasa. Apa? Kempeng agu cikeng. Kempeng agu cikeng. Ya, jadi ya, ata situ lonto, cikeng itu, teka. Toe manga lo sita dangon mai, agu ko toe ma bebeang main tongka. Cici, ase kae kempeng. Nungka cikeng situ ka. Oh, gitu. Ot manga ngasang ema'r, manga ngasang kae, nara, gitu. Nara. Oh, jadi ya, kempeng situ, lonto situ. Oh. Poli itu termasuk ga. Atau kota lele apa ga? Lele hia ta apa, cawa, cawa, hia cawa kandi, buku kandi cawa, ya, cawa, kuti baya, patong. Nia hia posisi? Hia leo, tongka leo usahakan, ko wanang. Neka ya, neka kita lonto apa bain hia. Wanang ko leo hia. Jadi bo hia tongka. Tete toe kata mang bebas. Bang hia ya, bebas hia, yo. Pas musi mai, pas musi mai mi hia pan. Neka kita bang gitu, neka kita toto bolo bain pia lonto. Oh, gitu. Begitu. Jadi ya, poli hitu ga, hio bo te ga, sili bo te tida, poli ne wae kolang hio. Hitu de tombo ris apa ti. Ris de ruku de hitu ga. Oh. Ris serong agu mbate ga. Itu tombo lain tuak robo, tura lain tuak ga ris itu ga. Ris apa deng pertama kita di olong kapu. Kapu. Kapu, co kira-kira kapu itu? Ise, itu tuak kapu itu ga. Kapu agu caca kope. Landing antara kapu agu caca kope ho toe ngance lakon keca, toe ra ngance raup cengkali tombon sinan. Oh. Reweng molor kapu di lite di. Oh, iya. Nah, molor kapu lite, yo. Co contoh, gitu ya, itu kita reweng, saya, ayo, apa, contoh kapu. Ai nggitu wali Mori ga, reweng daku ngasanga, mat semat. Ai hios bo poli ya, inung wae pait ditet Mori. Jadi ya, reweng daku bekali ga, one mane ho'o. Ite, ai boko mengkek ditet Mori sinan. Lambung baru de jong beo daku. Pase de sapu te selek de kope. Ne daku nggu kole, kalu ite teka pulu pa'a laku tite. Ole merek weki kita koen bocel. Te pas lopa. Jadi ya, ote ranggong. Ole, tombo lurang tali wua. Tungku tali wunut. Serong agu mbate. Jadi ya, tombo lain robo kala aku sinan. Tura lain tuak, kapu itet Mori, kapu weki ite lami, kapu kole wakar. Ai toe ngance kapu weki kanang. Ai lako diha bo, lako weki, lako wakar. Boto tilir agu tulung kole, tulang kole da'at duang ya. Kapu ne kali sete, weki lako wakar nah. Hitu, reweng, reweng. Harus, kapu weki itet Mori laku, kapu wakar. Kapu te pau te laku. Pola te goma. Jadi ya, tuak lain laku ga, reweng kapu itet Mori. Sina de tuak ko tegi, tiba le sina mai. Rimbang ti wali Mori ga, reweng daku ngasanga, mat semat. Ai hios bo poli ya, inung wae pait ditet Mori. Jadi ya, ne reweng daku bekali ga, one mane ho'o. Ite, ai boko mengkek ditet Mori sinan. Lambung baru de jong beo daku. Pase de sapu te selek de kope. Ne daku nggu kole, kalu te teka pulu pa'a laku tite. Ole merek weki kita koen bocel. Te pas lopa. Jadi ya, ote ranggong. Ole, tombo lurang tali wua. Tungku tali wunut. Serong agu mbate. Jadi ya, tombo lain robo kala aku sinan. Tura lain tuak, kapu itet Mori, kapu weki ite lami, kapu kole wakar. Ai toe ngance kapu weki kanang. Ai lako diha bo, lako weki, lako wakar. Boto tilir agu tulung kole, tulang kole da'at duang ya. Kapu ne kali sete, weki lako wakar nah. Hitu, reweng, reweng. Harus, kapu weki itet Mori laku, kapu wakar. Kapu te pau te laku. Pola te goma. Jadi ya, tuak lain laku ga, reweng kapu tet Mori. Sina de tuak ko tegi, tiba le sina mai. Rimbang tuak ga kapu dite laga itu, tura cainya ga. Oh, tura cai. Tura cai. Co contoh reweng itu kita? Wale dihan sina mai. Tuak ko liha. Toe. Betul. Mang, tura cai diha ga itu apa ga? Oh. Jadi ya, reweng seng. Kala, seng. Bisa seng, iyo. Gitu, dalam bahasa Manggarai ada istilah seng juga kala. Songkala. Itu istilah songkala, apa, iyo. Gitu ya. Jadi ya, ne wale liha sina mai wali ga. Yo. Mana ne wale aku, mendikes aku sina mai. Neho tendeng tuka mese kole ka. Iyo. Neho joreng tuka koe. Aya. Kali kapu di'a kaut lite mori. Kapu weki kut lite mori bo ga, kapu wakar kole ka. Mori, neho dakun kole. Jadi ya, neho tendeng tuka mese kamta. Neho joreng tuka koe. Te deng eta mai tanga son banda tutu ata manga rangan, ce ranga ditet mori wali. Te ma cera ku cela. Serong ombah te situ. Rewang kapu te sina mai. Nah, neho dakun wali kole ka. Ite, ho'o wa tombo, wa tura cai aku tadi. Ho kaku cai. Wan ku. Toe manga bae tae ku tombo kaku ite to'ong. Landing ho'o diha ku tombo tura cai kamping ite. Kepok. Tiba sina mai. Tiba tuak lite kole ka, tiba kole lite seng kempe diha. Gitu. Poli rimbang, itu kan. Rimbang kole liha. Rimbang kole la, apa, tongkau. Poli hitu toe te ka. Cako te suan de diha ne mai ka. Itu cako tombo tuak caca kope ka. Oh. Caca kope tanda loce. Caca kope tanda loce. Teing ndei tanda loce. Oh, caca kope, teing ndei tanda loce. Itu apa, nah? Itu anu main, Satu-satu, apa? Ya, anu main. Jadi, ai nggo'o itu betuan te. Ole. Jadi ya, itu bo rewang tuak caca kope hio ne main kole ka. Nggo wali kole mori ka, rewang te suan aku mar ce mai. Lei, leles ke be pe lako dite bo gi, ta dan salang. Jadi ya, cai be kong ko gapa sie de sapu selek de kope dite mori. Ole, herak sepasi kope dite gi. Jadi ya, dukut tu'us. Tel ngesang apa? Bocel dite mori. Botong itu wali ga, ole. Tuak laing ko laku ta caca kope dite. Jadi ho'o, one ndei dia tong. Ho laku tuak, teing ndei dite. Tanda de loce. Caca kope di tong. Tuak laing lah. Jadi, manga mi siap kul dite tuak, latang kudut karong ndei dise. Oh, gitu. Tuak hio, Bu. Tuak robo itu, oh, gitu. Itu siap, itu ta beda, mangkak gitu. Dion ming itu te. Oh, iya. Mangkak dion ming hitu lite ga. Jadi hitu lite ga tuak bali laing hitu tong. Oh, tuak kut karong, eh? Tuak te karong ming hitu. Cei ata tugas karong isen, ata poli bantang du hu bangkan one mai ga. To ise tu ga. To ise situ. Ngo karong ga. Nia bo ndei dise so'o ata poli bantang. Ata poli ator pati di goria sebelum ma lonto. Itu kata itu. Ata poli ator, iya, sebelum jadi se. Nia ndei ise de kolong ga. Tipa tok itu karong. Nia ndei lonto sini tu ga. Nitu de pongo te ga, itu de tae ga, hang wie ga. Ngo pongo mu. Hang wie ga, poli itu, hang wie ga. Poli teing ndei poli teing ndei hitu ga. One ndei ise ga hang wie. Poli hang wie ite ga, itu de hot nggo'o ga. Eme gelang de sise poli hang wie. Agu mbaru diot, mbaru diot, mbaru bisa diot. Tete. Berarti, nggo ma aku datang ngebentak lu tung. Tadi ya, toet, eme nggo'o, eme neho ngitu, ngance nggo'o kole, eme laing lise gelang nggo'o jera ta koe can. Oh, gitu. Tengo a lelop tete. Oh, lelop. poli kong ko kecoa ga. Poli de hang wie dise ga. Manga de lut nata koe dite ga. Dise ata rona ne mai. Dise ta keluarga ata rona ne mai ya. Ngo lut bawa inung ga. Oh, bawa memori, iya, iya, sisilan bawa poli inung. Hang wie dise tete. Nitu de nggo'on tong ga. Ngance de nggo'o lise rei du itu. Ole. Ongke sae. Asa sema bokta. Agu seng de diampul sepong mu'u. Rei dise ta anak wina de nende yo betegi. Mai de ta da. Kereng hot nguba, ise sot nguba tuak ise, member dise. Mawe te polis bo ga. Lek tate, lek em gitu. Kali beban bori hitu ka. Ai kudu ngo cumang kamtong ngo ne. Ai boto nggo tong tate olo rei. Rodo ngo tite tong kali reme lompong. Kali reme lompong dise one. No de keta kole apa. Dia nggo. Olo bae di tenggo di poli keta lompong dise one mai. Poli lompong dise ga. Mau tite ga. Ngos de, mais de bo anak wina so'o. Du hitu de nggo ite gi. Mak dis keta lonto gi. Cai one lonto kole sise. Poli tanga lonto dise ga. Manga de reis nggo'o di sepa main kole. Mori diampul kole lompong tu ukta. Mawe. Mai kole dia main tong. Ole, asa titi ukta. Diampul lompong bo. Mau tate. Asa maki data one salang kali bo ri te. Weki situ bori te one main. Luar biasa. Toe tate mau poli tang bo ga. Cai tang kan bo ga. Neka menggitu ga. Ai boto nggo prodo bencok ri sian mai tong. Kali makin atate manga ya. Olo apa? Atas yang tukar dise pe'ang mai. Gitu tesi tuh. Pumpi sikit tadi ada dia, kita, oi. Pak, ayo. Dari sopan, gitu. Ada dari etika. Iya, ngeri. Jadi, budaya Manggarai ite, khususnya, iya, nanti, makanya. Budaya untuk kudu pande toing agu titong ite, co ba weki, co tombo, co pande ta di'a. Agu hae ata. Ya. Begitu, begitu. Luar biasa. Jadi toe sengkelebat. Toe lenggo lelar. Toe sengkelebat, toe lenggo lelar. Karena eme sengkelebat ite, eme lenggo lelar ite, nehot nggo'o tong ga, abi eme tombo curup benelu, pande benelu. Pamang ale sina tong. Cekak. Dah, kukut. Nah. Sasa-sasa nga teing nata koe. Co tara toe keta manga nau nena dite tombon. Mai keme nggo'o tite te, wa dite len tombo. Weu naing kole hia cuku mai. Itu nggo'o tong. Toe benar tang ya. Toe pengon. Tintang. Ai bae le ga. Oi. Dia bon rebang nomor go sami. Jadi ya, eta ulu te, toe lanin la nganceng hot nggo'o tong, toe lanin doon tombo raja dite. Ya, ya. Laning eme dia tombo dite, wana ini sina mai. Wana. Itu nggo tong, ole Kafu toe, kas, tar, ya. Toe manga paning kone hia tong, nama nga kolen toe. Ah, jadi ya. Nama nga? Kolen toe. Kolen toe. Iyo. Ah, ini has na'at manga diha tong tete. Kolen toe liha. Kali hio bo iwon kole raja bet lain tong kor de bet tong ga. No ini hasi nanggo, tidak ngadi, anak bang datang khusus meta. Dot sengkelepat, kata ipan de ne tombo, bakin. Ah. Nah, terus lite ga, main itu main bo hio ga. Jadi ya, poli de bo ris itu te ga. Yo. Boko nggo'o li ga, poli taung hang dia, lompong, lompong mane. Mulai de teti koli tokro, bon, botong kanu mah hotik. Itu boko ris itu ga. Oh. Itu kudu ris tong, lejong. Mangan de hot nggo te ga. Yo. Itu, bo reban daku te. Ya. Lami ngasang marce mai kamping ite. Reba dami te. Ai boko porong agu lelo lami. Ole, nau keta ne mata dami. Lejong agu lambu dite. Nia le salang nau. Poko pase de sapu te. Selek kope. Jadi ya, pada batu kembar dite mori. Ne ho dami, mori. Ole, mori. Ai kut teti ris lami. Mahena te di tetong, ole. Ise mai, ambut ma tombo ke gami oco itu, boko te ris. Iya. Tara nggo bilik. Anak, te rondak. Tuak lain lah. Eme manga reba ba tae kut tombo dite, lejong agu lambu dite. Reba dite sina mai, holak tuak ris kamping ite. Tiba le hia sina mai. Oh. Hitu de hot nggo te ga wale diha ga. Ai tombo ma dis bo ho ga. Iya. Pada rebut te kembar. Hitu de tombo ne nggo'o te ga. Tela rincain keta bali dia. Bo hitu ma. Reba dite sina mai ris ite. Toe masala. Ne ho bali daku ngasang anak ko lebih maka. Le ayah. Tombo data koe. Cumang cama garis e. Dumpu cama umur. Reme lako apa? Ya. Lako ga ngo duat. Ya. One ma hitun te ga. Ai, kali boko ca bantang sise, ca nais. Rebang ning kole se. Kamping kami ngasang marun. Iya. Anak ata rona kami. Jadi ya, nitu main de koa. Ya. Dumpu cama umur, cumang cama ua. Oh, ko nggitu bo li kat e, ite, ata lut agu lorong ketap kami tu'a. Hitu tara nggo'o ite. Ole, mai daku ta. Mai baru itu daku. Oh. Laning la ita kala le pa'ang. Oh, hitu semua raci pakai musi dah lawir. Hitu dia mulai pakai. Pakai di sini. Laning ita kala le pa'ang. Raci musi lawir. Jadi ne ho reba dite sina mai. Te ma celaku selante. Hitu rajan. Lejong agu lambu daku. Kepok. Ah, tela rincain keta bali dia. Bo hitu ma. Reba dite sina mai ris ite. Toe ma sala. Ne ho bali aku ngasang anak kalau belum makan. Le ayah. Tombo data koe. Cumang cama garis e. Dumpu cama umur. Reme lako apa? Ya. Lako ga ngo duat. Ya. One ma hitun te ga. Ai, kali boko ca bantang sise, ca nais. Rebang ning kole se. Kamping kami ngasang marun. Iya. Anak ata rona kami. Jadi ya, nitu main de koa. Ya. Dumpu cama umur, cumang cama ua. Oh, ko nggitu bo li kat e, ite, ata lut agu lorong ketap kami tu'a. Itu tara nggo'o ite. Ole, mai daku ta. Mai baru itu daku. Laning la ita kala le pa'ang. Raci musi lawir. Itu dia mulai pakai. Laning ita kala le pa'ang. Raci musi lawir. Jadi ne ho reba dite sina mai. Te ma celaku selante. Hitu rajan. Lejong agu lambu daku. Kepok. Ah. Cuk itu selalu lapeng. Manga lapeng. Iyo. Jadi ya, manga dia nggo diha de main. Yo, pokong nggitu kali bo reba dite sina mai. Ai, bet daku bo nggitu, ta lejong bo dite mori, itu pa jomel ko di kana mai, olor jomel, diha de main. Bet daku bo mori ga, ta lejong bo dite. Ole nggitu le materi, setelah ku buke. Jeper lelenget ka, nonton bego. Kali mau koto ka. Boko itu laku ris, bo kali hitu ne betuan da, lejong lambu dite. Laning cumang cama ua, dumpu cama umur. Ata koe. Tombon ning kali ga, ita kala le pa, raci musi lawir. Oh, itu bo kali. Ari te. Jadi ya, tat. Tombo laning ita kala. Ai ba bangkat de kala daku te. Toe baba mbon. Bentan toe bentan bon. Darang ngomong. Pokok terang laning ita pa, dos te bo kala se le pa'ang aku ge. Raci musi lawir. Jadi ya, toe de baba mbon, toe bentan bon. Jadi cene te sina mai. Tombo laning ita kala. Lancar wangkan umpama lia ne mai. Yo, ko nggitu kali bo reba dite sina mai. Ai, bet daku bo nggitu, ta lejong bo dite mori, itu pa jomel ko di kana mai, olor jomel, di kana mai. Bet daku bo mori ga, ta lejong bo dite. Ole nggitu le materi, setelah ku buke. Jeper lelenget ka, nonton bego. Kali mau koto ka. Boko itu laku ris, bo kali hitu ne betuan da, lejong lambu dite. Laning cumang cama ua, dumpu cama umur. Ata koe. Tombon ning kali ga, ita kala le pa, raci musi lawir. Oh, itu bo kali. Ari te. Jadi ya, tat. Tombo laning ita kala. Ai ba bangkat de kala daku te. Toe baba mbon. Bentan toe bentan bon. Darang ngomong. Pokok terang laning ita pa, dos te bo kala se le pa'ang aku ge. Raci musi lawir. Jadi ya, toe de baba mbon, toe bentan bon. Jadi cene te sina mai, tombo laning ita kala. Lancar wangkan umpama lia ne mai. Eme ngoeng caro wangkan. Meto ae bo kali ga ai. Sini teneng alis laning. Bao ge me den, maka keta caro wangkan. Oh, nggitu. Oh, harus caro wangkan. Hitu caro wangkan na main tong. Oca paling apa? Ngance diha na main.